Ñuka shutimi kan Sara Pacarina Fueres Quilumbango. Turi Davidwan, papá, tío Segundo. Chayka shinarkanchik plastilinawan gentita, animalta, chayka fotokunata llukchirkanchik, chayka rikurkanchik, kuyurirka, chayka ñukata kushikuchirka. David Fueres. Porque es muy divertido hacer, formar muñecos, diferentes muñecos con la plastilina y hacer una animación corta así. Ñuka animacionta munani rikuchun.